Entonces, que nada, ahorita me llamo mi papá. Hola, amigos, bienvenidos a un video más de su canal cultural. Vamos a ver un poco sobre el recorrido de la piedra como tal, pero primero vamos a comenzar con un sorbón y luego pues también con una presentación más o menos por ahí, que va comenzando por ahí de ahorita. Entonces vamos a ver un poco eso y les estaré grabando un poco más de todo. Mairo y Chbacho. Arroz poco, porque ya carne harina che, chumu tatan che. Ahorita ya pasó, el chicken chane chane ya guato. Ah, pero guau. Inya je pa te inya ru, inya ke pa tso se wale, e won je sungre. Je ke ne te chu to ti ta ha je ru ke pa tan ye me. Pero je ru che ke je ka ki ye ru, e wa je puri ke ne kan bar ki ka. Ya na to je ja mi pa ru isun to, a u ke iku pa ka chu. Kon si tso cho, pues esa la ye ru wa ke. Ita je ki cha pa to je ru tso kulpa, a u tso kulpa ka wo bri ne ba ka nya nya ye me. E pa mi ne ba, te buai swa buai ne kons, e pa mi ne ba. I ne se wa i mesh kome la mi ni a, pues era shko e ke se la jami pa gera. I ta ke chuko pa unyo, ke chuko pa poro, a wa pa ri kro wa espi, pues eta ke ja e wa shuli pa ne. E wa ro i ne cha, si mi ke mo ke ni ke ne. Si mi ke mu ye ro, ni doro wa, e ne ri cheche. Ji pa la mi ke je ta, mu ye ro si mi ke la wa ne mu je ke se to esni. Eta, e pa la mu mi ke e ro pa ja ba tser pa. E ni a ju che mi che, e je ri wit che ke wa mi kis karu, ke se ja une tu ke se to se ye. Ke se ne ane tu se ke na se ane. Mo se mir pa ero tser para, mo para ke ro tser para ke a ja ke no to au ke a kine, a kiere. Pero e ta e je pa ne i ero si, a i no se buru e kuri wa sere ne bua, e ta i e je pa no ne. E ta be me. E si e je ra che, porque ski la sonya e kachu ke sa, weste weste ra. Subru e kuri ro ski me. Gracias a todas. Yasa shkena jami. Bueno, yo voy a hacer uso de la palabra aquí, en nombre de mi amigo Danilo Layan. Queremos agradecerle a cada uno de ustedes por venir, por estar con nosotros. Muchas gracias porque ese es un medio que nos ayuda a nosotros a brincarnos una barrera. A veces como grupo nos sentimos, como decía Danilo, el sentimiento que nosotros tenemos muchas veces es un sentimiento de abandono, un sentimiento de aislamiento, un sentimiento de que nadie se preocupa por los grupos y que cuando existe una preocupación es meramente para hacernos dependientes. Pero muchos de los que están hoy acá han venido porque quieren esa independencia de nosotros como pueblos aborígenes. Que sintamos, que saltemos esa barrera de la dependencia y de verdad nos volvamos autónomos. Que de verdad nosotros tengamos oportunidades reales y no de oportunidades por el pobrecito o oportunidades por la lástima. Porque no, nosotros tenemos muchos derechos, nosotros tenemos mucho, mucho, mucho que dar y no somos méritos de lástima, sino de respeto hacia nosotros. Queremos, de verdad, queremos que nuestros muchachos tengan las oportunidades. Este evento que hoy estamos celebrando, este evento que ustedes están viendo muchos por primera vez y un montón por cuarta, segunda o primera vez, muchas gracias, porque esto ha fortalecido esta actividad. Decirle que la 88.3 es una radio comunal, una radio que trata de alzar la voz por aquellos, decimos, que no tienen voz, por el agricultor, por el niño, por el joven, por aquellas personas que hoy nosotros criticamos, que hoy los cuerpos burócratas, la policía, el OIJ, la sociedad como tal los critica porque probablemente están haciendo actividades ilícitas, decimos, pero que no sabemos que detrás de eso, muchachos, hay una historia de abandono, una historia de despreocupación, no solo de las autoridades del Estado, sino también autoridades propias de nosotros. Ke wa i mai ke ju chemi set tu wa ke set tu wa ke. Kiki pa Octavio richa ye setu e wake setu. Jetsina buaye to weke aretsa witne. Jetsina buaye to iji writne konsi siburu se akame, siburu se ateme iji writne. Krer ma sirma pa ejurtne seye. Se ejo wane krer maye. Ke mene jes jeseme. Se a tu mene a, se a sua mene a. Se a iji write mene a kapa kone. Se a iji write jene mene. Kons dreite. Ikwa ke jo che kewe seye. Se a idi. Krer ma pare inye bure ye pa mia cho, inye ye pa mia che. Se a te idi. Se ka o te iji dri tson e jes jeseme, wesi mene, wesi te jene swa, eke mene a skrepa o. Siwa eke jene skrepa o. Siwa eke keitse. Se duko pa krepa duko pa ewa. Siwa ebe keitse. Agara ja ker sibo cha eru. Eru iji writne be keitse. Inye jere iji writne iche. To westera, a writne da tu. Bakara e, sibora e, yara e, nuira e me, ere. Kons da tu rare wa, bituk dare wa, bit artso wo pare wa. Braided, aretsa. Ye'pa rö íyi wot chaka, wot chaka, wot chaka, wot chaka sheme. Ta̱ so icha tö sibot takorpa. Wës e' bruso. Ta̱ so icha tö íyi ulìtane cha je do skëkëpa. Ta̱ kë̀ kin skin íyi kiane. Se' tö, se' so a wës e' che kenso. Wës e' dubre kenso. Sibö̀ e' wa̱ se' tereka. Se' dia e' wa̱ se' rë̀ka̱. Se' chikare anari e' wa̱ se' rë̀ka̱. Wës e' tumara reni e' wa̱ se' rë̀ka̱ ká i' ki̱. Ke ulìtane bak e' tsa ye, imai keto. Siwa' bak e' tsa ye rö ká i' ki̱. E' kue̱ki̱ a' yàmipa ra ulìtane jeranche. Íyi re iyona, siana yorana. Soko konya tsere unka imai ke sube doi tseto chichi bruru para se' e's so kwe tsere unka. Ngwene pasa skëkëpa, kë̀ kin tekiane, wës bruso techeke, wës bruso swacheke, wës bru. E' kue̱ki̱ ta̱ sui jubrite ma cheke, yak tseke, ke krai me bituk cheke, ta̱ íke ta̱, sui jubrite ma teche. Je, eke arit ma jubrite ne a ko̱s, yöne, waye, bakakra ye, okomie, ji chemi tuita, mwaje de un tupa bire tsoya, ji, ji eura koka ye je. Ko̱s je yöne, ko̱s e' yöne. Wikoro, e' rö cha, nidoroye, e' rö cha, se̱ne bua'ime. Íke ta̱, sen shuruka, sen taunka, sen chibit, chibit, maike, tena wai kapawo kinka. Ai kawö jo wia, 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 wia. E's se' rë̀ka̱. Se' kawö te jiwaro e' bua'ime. E' rö se' Talamanca, e' rö se' tö, e' rö se' de a wa̱ se' rë̀ka̱, Sibö̀ wa̱ se' rë̀ka̱, agara cha ker Sibö̀ cha wa̱ se' rë̀ka̱ ká i' ki̱. Se' ke kawö ta̱ íyi uri tempa kai tsonye, suluë me. E' kue̱ki̱. Ate tsopa. Ye'pa ke wa̱ ita grema pa ke wa̱ tsene tö imo saiche. Ate tsopa. Grema sirma pa ke wa̱ tsene. Saiche. Eri kaje no ra íke ta̱. Simi ke karawani akunta. Mwe keire kama mwe soimwe. Keire kara tama mwe soimwe ya ta mwe soimwe. Sebo pa kita. Ya re ire ri soimwe ta mwe soimwe. E's jeran che ijuite. Adatso para ulìtane jeranche. Íyi ulìtane kawö ta̱ dubre. Íyi ulìtane ke kawö ta̱ soa, soa e' ke bak e' ten siwa', soa e' bak e' Sibö̀ rö. Se' ko̱s Pablo Presbere ko̱s ka jeritan ulìtane. E' kë̀ jeritan se' wa̱. E' jit ye'pa rö. E' jit kanya chikiri chiki pa rö. E' kë̀ jeritan se' wa̱, e' kë̀ su̱ne se' wa̱. Sere i̱'ñe ta̱ se' kego kan, keder ma basir ma yesa token. Chkwar ma yesa token. Eke sulu ebe. Sulu iri mi kan seru se' tö chowen wa eta. A' yàmipa ra. Je ya jero tö, a' ulìtane. Kero tö nyenao, e' kue̱ki̱, saka chau to wa. E' kue̱ki̱, au. Wë́stela, naù sira. Wë́stela këkëpa Octavio. Wë́stela ko̱s yàmipa ra rare, ko̱s, ko̱s. Íyi ulìtane. Ye'pa ra i wísteke mas joki. E' rë semike. Kise riane. Sde un tu para ien, use kurva keto. Kise riane. Kime riane. Iwa. Kagama wi ma pa yere awe kama sien riane. As shureruri, as yururi wakpa wa̱. So i keke ka. Ada tura pa nyeje cha kinyo kiri ma pasir ma ye jene. Ata jetu. I joso jes jesime, i warto so jes jesime, wasi kiana jes jesime, skëpa. Sibö̀ wa̱ se' dia rë̀ka̱ ká i' ki̱. Sibö̀ wa̱ ser tsu rë̀ka̱ ká i' ki̱. Sibö̀ wa̱ da tsok ta rë̀ka̱ ká i' ki̱. Kë̀ ma i jene tö kiri ma sirma. Sibö̀ wa̱ se' i ulìtane rë̀ka̱ ká i' ki̱ e' kë̀ jene wa̱ oka tre kaye. Dë̀ka̱ ká i' ki̱. Se' kawö ta̱ duro yo ye. Mwe pa ju wet je, ura pe i pe mwe pe. E'ta i kue̱ki̱ ta̱ i ke surur ke. I kue̱ki̱ ta̱ i ke surur ke. Mucha kan ji wa pa wo sha ye. I kue̱ki̱ ta̱ i ke surur ke. Sibö̀ rö se' a̱ ká me, iriria derecho, kakatu derecho, kapori derecho, ani derecho, de todo doroyo ye. E'ta i kue̱ki̱ ta̱ kai, kita surute. E's derach, ikon ke ju ira pe, pe o serto, kere no si no pase mi chipure, o i̱'ñe ye'pa miche. Se, godre pa ya ta wa ke. E'ta ichere tö suara te tai̱ ta̱ ikon e'ta ainura tö waikon ke. Se' ko kodare paroi. Se' ko kena tean, se' kina kapa kean. Sotoi ke krai me ke niunu. Sotoi ke krai me ke. Suche ke tö au cultura. E' rö cha teslus, e' rö wang na mai e' rö mas, mas kë̀ bai nairak. Se̱n suluë. Mas kë̀ bai nairak. Nyana wotu. Mas kë̀ bai nairak. Da koye, skibukie, e'ta kë̀ bai nairak. Mas kë̀ bai nairak. I Jesús i wambru kue̱ki̱, kebru. E'ta cha ke saye. Sibö̀ rö se' a̱ ká me a kue̱ki̱, Sibö̀ rö se' a̱ so me o te oro a o te me a kue̱ki̱, e'ta pa ke so echa. Íyi ulìtane kai se ka sero a' yàmipa, ko̱s, se te awa, Sibö̀ wa̱ se' rë̀ka̱ ká i' ki̱. E's ke pe, íyi ulìtane ra, ar yàmipa, ar so pa.